Edi tran din ɣmini tlaw mani ttilim, s wawal d ameqqran fell-awen, marḥba yis-wen di yara nagdu aɣmis n isalan n tmaziɣt n wass-a. Anebdu aɣmis mani ihenna uselway n tmurt Mass Abdelaziz Bouteflika aselway n tmurt n Ljebel Aswad Filip Vujanović. S usmekti n lɛid aɣelnaw n tmurt-nnes, s usuter n uɛmel lxedmet jmiɛ f ddemmet n usegder n lɛalaqat n tidukla d lemɛawna jar imura isnin deg uḥric n ukkul lnus hmi isuren. Amek ig mselqa ass-a uneɣlaf amezwaru Abdelmadjid Tebboune id nnayeb n uselway n lbanka n unwwel Awrupi Román Escolano, mani utlayen f ubrid n usegder n lemɛawna jar imura isnin deg uḥric n ukkul. Amek ig mselqa uneɣlaf n lecɣalat iɛumumiyen d usiweḍ Abdelɣani Zaɛlan id nnayeb n uselway n lbanka n unwwel Awrupi Román Escolano, mani utlayen f ubrid n lemɛawna jar imura isnin. Temselqa ass-a tneɣlaft n tmennaḍt d ṣṣhid ittusettraren Faṭima Zahra Zerwaṭi id nnayeb n uselway n lbanka n unwwel Awrupi Román Escolano, mani utlayen f ubrid n usegder n unwwel deg uḥric n tmennaḍt, u rnin-as ibriden n lemɛawnet f ddemmet n usegder n yidles n usidef n ṣṣhid ittusettraren di lxedmet n ihyilen. La Banque européenne d'investissement. Aḥaḍif waxen d-yenṭen, nettas-d i tṛekkizin timezwura i nekkir fell-asent tuksilin imecraɛen-nnex di kul tamurt. Hančni day di Dzayer i usegder n yidles-ay aglan ibedd f lɛedl ǧar n waxen d-yenṭen d imecraɛ n tusilayin, xaṭer amezwaru menneɛ ca ad yili wissen, u imecraɛ ǧemla n hdamsa zemren ad ilin di lfayt n waxen d-yenṭen. Volonté. في ظرف إطلاق الجزائر Di lawan i tellef di-s Dzayer lɛeqd ajdid n hdamsa i udduz-nnes ɣer zzat, akked wahil n lḥukumet yettwaqeblen tagrayt, waya ǧemla yettlazzem ɛawed n tmuɣli di tṛekkizin n umɛawen ǧar n Dzayer lemlayma n Luṛupa, aglan n ruzizis, ad nerr yesiǧ n tmuɣli s ccrakat yersen f ssas yettbanen ɣer zzat, wa d-yili di-s lfayt i hdamsa n tmurt. الوطني. U f tgara n usersi-nnes s ufus n uselway n tmurt Mass Abdelaziz Bouteflika, ittusers ass-a uneɣlaf n ufurhat d ṣṣniɛ n lḥerfat n ufus Ḥasan Mermuri, f ufus n uselway n ddiwan n uneɣlaf amezwaru Ḥafnawi Ɛemrani, am umumtel n uneɣlaf amezwaru Ɛebdelmajid Tebboune. S usmekti yeswekked uselway n ddiwan n uneɣlaf amezwaru f walzam n lemɛawnat d tbeddit id n uneɣlaf f ddemmet n usili n wag tturajan seg uḥric-ay ameqqran aglan tuca-s lḥukumt amkan ameqqran di zmam n lxedmet-nnes. S uɣir-nnes uneɣlaf n ufurhat d ṣṣniɛ n lḥerfat n ufus yutlay f usqiri-nnes f ttiqt ag yessers di-s uselway n tmurt s ɣ tirna. سيد مرموري حسن كوزير السياحة. Mass Mermuri Ḥasan d aneɣlaf n ufrad d ṣṣnaɛt n zik d liṭar di ddullet, u seg udan yettwassnen. Tella temmug tɣimit n lxedmet ǧar uneɣlaf amezwaru id n uneɣlaf n ufrad, u ixebber-nit belli inna-d mlaqan di tɣimiyin n lxedmet tin ides s wahil-ay ay tussers ɣer lḥukumet. أمام الحكومة ويتناقش أمام الحكومة. أقدم تقديراتي وتشكراتي للسيد فخامة رئيس الجمهورية. Ad cekkreɣ aselway n tmurt ay llan isers di ttiqt-nnes, amek ad sewyireɣ aḥric-ay, u di lweqt-ay b ddat, f umezwaru, amek ad yili uḥric-ay n ufrat, iwella-d netta yella ɣer-s ddur-nnes ameqqran di tdamsa n tmurt-nneɣ. U nneǧm yis ad nessedres aṭfar d uɛewwel f lpiṭrul di tdamsa n tmurt, u yis nezmer ad nessedres seg wayi. للبترول. S uɣir-nnes ibedd ass-a uneɣlaf n ccraɛ wag ḥeḍḍan f lextam Ṭeyyeb Luḥ f usersi n nnayeb amatu deg usqamu n ccraɛ n Tipaẓa Xerrab Ibrahim, wayyit s leḥḍur n lwali n Tipaẓa d imḍebbren imeḥalliyen d iyya n laman, wayyit deg ubrid n usexdem n lḥaraka lǧuz'iyya ig iya uselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Deg uḥric n ccraɛ, uneɣlaf n ccraɛ yeswekked belli aɛdal aneggaru n ddestur yessegder lxedmet n ccraɛ deg usegder n lqanun asen s ljmiɛ. إن تعميق الإصلاحات للعدالة. Taqṭɛit n larya ittusersen f ǧal n uɛdal n uḥric n ccṛeɛ deg iseggasen-a ineggura, u yenna-d fell-asen uselway n tmurt Ɛebdelɛziz Butefliqa, yeǧǧa lquḍat ad uwyren wa ad fran timusal d lejṛayem s wudmawen-nsent kul i yellan. U di tmaya, d-wellheɣ wa d-iniɣ belli abeddi deg wudem n lejṛayem n lfasad i yuɛren u ig faten yella seg uɣir n ccṛeɛ ǧemla. جريمة الفساد الخطيرة. U seg iseggasen n 2013, 2016, njerred afray n 3405 n lejṛayem yeɛnan s lexṣuṣ rracwet, akar d uḥwaṣ, d usiɣi n lemtiyazat yeɛnan lxedmet n lbaylek. U rni-yas aḥerrek n ddeɛwet taɛumumit seg uɣir n ccṛeɛ di lejṛayem uɛrent. U ccṛeɛ ad isent-yefra s lqewwet n lqanun. وقائع خطيرة ستأخذ العدالة مجراها فيها وفقا للقانون. Amek ag kellef ass-a uneɣlaf n tɣawsiwin n berra Ɛebdelqader Msahel Mass Nureddin Ɛiyadi, bac ad yeṭṭef amkan n tmarit tamatut n tneɣlaft n tɣawsiwin n berra deg umkan n Mass Leḥsen Rebḥi, amek ag yessers Msahel ineqqaden imḍebbren inijiyen deg imukan illan ferɣen di tneɣlaft. Ibedd ass-a uneɣlaf n tmezduɣt d leɛmart d temdint Yusef Curfa di temdint tatrart n Bwinan f umsalqi atiqani id n uneɣlaf n lecɣalat iɛmumiyin d uṣiweḍ Ɛebdelɣani Zeɛlan d uneɣlaf n wagel n waman Ḥusin Nesib d imumetlen n uḥric n ṣṣeḥḥa di feddemt n tmuksit n Tizzayt, bedden deg ubrid n wahil aya feddemt n temdint tatrart, mani yutla uneɣlaf n tmezduɣt d leɛmart f wafraq n ma ulac 7000 n tixxamin n Ɛadel di tmarit n useggas di temdint tatrart n Bwinan. Ad nɛedda ɣer uḥric n uselmed aɣelnaw. Deg ubrid n usexdem n lqarar n uselway n tmurt, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, bdun ass-a ma ulac 104000 n iqeddacen di limtiḥan n tazlayt tis sna n lbakalurya txuṣṣan imutṛecḥen yettwexxren u ttwaḥermen f usɛeddi n lbak amezwaru, mani ttwafreqen f 299 n yixxamen n limtiḥanat, ssisen 10082 n imutṛecḥen s iɣerbazen iqerran deg iɣerbazen d 93954 n imutṛecḥen iḥṛuṛen. Tazlayt aya ad tkemmel menɣir 18 deg uyur aya. F tutlayt f uhad ilin aɣella n limtiḥan n lbakalurya, ad yili wass n nnatayej, ad ilin wass n 25 deg uyur aya n yulyuz deg umkan n diwan aɣelnaw n limtiḥanat d umẓayez, bac ad bdun f tgara ujerred n yagn inejḥen s umezwaru ɣer 16 ɣect ad igguren. Lɛerḍ-nneɣ f tutlayt n uselmed aɣelnaw d usɛeddi n tazlayt tis sna n lbakalurya, lɛerḍ ad yili si lwilayt n Wehran, mani uyren 3780 n imutṛecḥen i tazlayt tis sna n lbakalurya deg wammas n ibriden iqedden n uneḍḍem d laman. Iqqar Ɛenṭer Ben Musa. Ṣaleḥ Ɛebdelqader, netta d aqeddac ba ysɛedda lbak, am netta am isɛifen-nnes, agella n wellan d ba sɛeddan, nehni ɣer-sen asirem d ameqqran i waway n lbak s tejrit tiḥla. المرة اللي فاتت جيت داخل، لحقت ب 5 minutes à peu près retard، طردوني. فرحنا، حنا pour nous c'est une deuxième chance، و la dernière fois c'était difficile في رمضان وكاع، donc c'est pour ça. نشكر رئيس الجمهورية، عطانا فرصة باش نجمو نعاودو الباك، parce que حنا والله لا فقدنا الأمل في الأولى، surtout كي قصاونا، حنا حافظين كاع العام، حنا حافظين. الحمد لله، مزيان، عطانا فرصة ثانية. جيت صباح، جيت 8، دخلت أنا الأول. قال لي: "مازال الحال خويا." قال لي: "تفوتوا 9، راك جاي 8." أيا، وليت ريحت. Uǧǧal n uḍman n uɛeddi n ddurt-ay bla ikrusen, twefrent ttawilat ukel, s lexṣuṣ Wehran ɣer-s lgedd n 3000 n imtṛecḥen ba sɛeddan f tmenya n lemrakez. رياضيات. عطاونا الموضوع الأول فيه المتتاليات والقسمة الإقليدية. مليح، ساهل. اللي يقراه يخدم. كاين أجهزة تاع مراقبة، كلش عادي، normal. 3087 مترشح. Ɣer-neɣ 3087 n imtṛecḥen, zzi-sen 389 n imtṛecḥen qerran deg iɣerbazen, 2698 d imtṛecḥen iḥṛuṛen. Imtṛecḥen-ayi tewfer-asen ttawilat n uṣiweḍ d lmakelt di lweqt n usɛeddi n limtiḥanat. خلال كل هذه الفترة من الامتحان. Asɛeddi ad yili f rebɛa n wussan, u netta d lferṣet i waglan ba ysɛedda a yerẓem lbiban i yiman-nnes. Deg uḥric n lemɛawnet yettusenya s lufaq n ccarakt tatrart deg uḥric n uselmed n lḥerfat n ufus, n uṣegder n uselmed d lemɛawnet deg uḥric n weɛdal n tkerrusin, id n tkebbanit n Peugeot illan di Dzayer, wayyi s leḥḍur n uneɣlaf n uselmed n lḥerfat n ufus Muḥemmed Mibarki, mani ad ilin tizlayin n uselmed jar tmura isnin deg uḥric aya. Di wass wis sin, hant ukmalent lecɣalat n umselqi n lged aniji deg waqt txuṣṣan abeddit deg udem n ujerrem n ṣṣwared immugen deg uxxam n l'Interpol di temdint n Lyon di Fransa, mani yeswekked umḍabber amatu n laman aɣelnaw, aselway n lḥerj n lemɛawnet n Tefrikt n laman Afripol, lliwa Ɛebdelɣani Hamel, deg waqt txuṣṣan abeddit deg udem n ujerrem asiprani, u yeswekked f walzam n uṣegder n tmuqni jar tmura di tbeddi deg udem n ujerrem aya. Ama u yenna-d weɣmis axṣuṣi n leḥwal n waflu, si wexxam aɣelnaw n leḥwal n waflu, belli ad yili lḥumman d ameqqran di lwilayat n Bnet Beskert, Lwadi, Wergla, wayyi si waṣṣennaṭ, mani xelḍen tiṣeddarin n lḥumman ɣer 48 n tṣeddarin. Lḥumman ameqqran iɛeddan f tmurt ussan aya yessekker lɛafit di uneqqad n imukan. Iɣallen n usemneɛ n yudan jerrden tamettant n wict d wajraḥ n sen si lɛafit, ad ṭṭfen di lɣabt n Tizi Uzzu, werni d as ixeṣṣarin di lḥerj, qqareɣ ad tečča lɛafit, ad kfesden lemyawat n lhiktarat di Bjaya, Mila, Lemdiyya, d Lbwira, Galma, Tizi Uzzu d Tisemsilt. Teqqar Ruba Ciḥawi. Lɛafit tekker-d di lɣabt n lbelediyyet n Ayt Ɛukkaca di ddayret n Lerbɛa n At Iraten, nettat d ict seg 105 n leɛwafi llan ḍrant di lwilayet n Tizi Uzzu di 48 n tsaɛtin iɛeddan. Ssisen 30 tuṣnfent di ddarajat timuqqranin di sumar, llan ččint xir llah n leḥcawec d tseṭwa, way di lɣwabi n temdint n Tizi Uzzu. شهدت ولاية تيزي وزو Lwilayet n Tizi Uzzu am lwilayat n uɣir aqebli, heẓra lḥumman d ameqqran, waḍu n tɣawsa llan yesgur lɛafift-aya, imira labas lenwaɛ n uzemmur akked ttwaḥerqen way di leɣwabi, lak d leqṭarat n tmura di leɣwabi, d leḥcawec mḍurren, ani mḍurren qli n teddar. Lḥimaya lmadaniya xeddmen s ttawil kulla f ddemmet n tsensit n lɛafift-a. المدنية من الأعوان من العتاد، وهذا لإخماد هذه الحرائق. D ttawil d amuqqran xeddmen-t iɣallen n usellek n lwilayet n Tizi Uzzu bac ad sensen isumar n lɛafift yekkren way s lemɛawnet n iɣallen n usellek n lwilayet n Lebwira, lak d lwilayet n Bumerdas, u lak d ixeddamen n leɣwabi d lbelediyet, amek ɛawnen neɣ amek iɛawen lǧic aɣelnaw d yudan kulla f ddemmet n usensi n lɛafift-aya yettilin di leɣwabi. من بين الحرائق هذو عندنا Ɣer-neɣ Draɛ Lmizan, aɣir-aya yemḍurr xirella, hamma Wad Qṣari ani hettusejjel hict n tmettant u sen n yudan ḥerqen u mḍurren, newwi-hen ɣer sbiṭar n Draɛ Lmizan, u mḍurren setta seg iɣallen n usellek ani newwi-hen lak nihnin ɣer usbiṭar n Draɛ Lmizan. Wattayen imira hemmug hict n llejnet f ddemmet n ujerred n twaɣatin llan usint-d lak d lemḍerrat llan usint-d urna lɛafift-aya llan tekker di leɣwabi n uɣir-aya n Tizi Uzzu. الخسائر المسجلة عبر الولاية. D lmejhud d ameqqran usensi n leɛwafi-ya, mecta ad yeqqim ddur d ameqqran f lɛebd llan ad yessers lbal-nnes mliḥ bac ad yessenqes seg leɛwafi-ya yettilin di leɣwabi n tmurt-nneɣ, mkul aseggas hamma ttawin-d labas n twaɣatin. U f timmektin n lḥumman, u di wussan-aya n lḥumman, tɣawsa n uɛummi d yexxamen n uɛummi di Tisemsilt llan d lqibelt labas n yudan, ma nerɛa belli beɛden f lebḥer, u nni d as drus n lḥerj n rraḥt ay llan din, yeqqar Ḥalim Sellami. Ad nečni day di lwilayt n Tisemsilt, u di lḥumman iɛeddan 51 n tṣeddarin, u di leḥwal-aya yettwaraden yudan u ttemḥurriken ca, u ma yella leɣruz n Tisemsilt, mani ha tneffsen. هنا ولاية لهنا تاع تيسمسيلت، ما كاش les moyens، زعما كاش piscine ولا كاش des places كيما publiques با واحد يروح ليهم. سخان اليوم 52، ما كاينش piscine، ما كاينش وين تروح défouler، كاين والو. Anthelli di leɣruz di lwilayt-aya deg unebdu d tɣawsa tamezwarut ɣer ddult, wayit wazrab n ukemmel n isenfaren di mukan n ufurhet d ubdu n usɣel-nsen yusedd di mwalayen n tṣeddarin n lḥumman. المسابح، إذن عندنا أربع مسابح راح تفتح إن شاء الله خلال، أو فتحت خلال فصل الصيف هذايا. وهذه المناطق الداخلية ما خفالكوش باللي كانت محرومة، محرومة تمامًا من المرافق الاجتماعية كيما هذه. وراكم تشوفوا الفرحة عند الشباب، عند الأطفال الصغار، وين منحنا لهم فرصة باش يرفهوا عن أنفسهم خلال فصل الصيف هذايا. جا من قبل احنا ما كناش نعوموا في هذه، كنا نروحوا غير البحر، البحر بعيد علينا بـ 300 كيلو. هيا دوك راه بعيد وكي دارنا هذا الله حفظه. Wad yeqqim uḥaḍi f ilmamen d imukan-aya n ufurhet d tɣawsa n yudan kul. Mela di lwilayt n Wergla u deg ammas n tgama n tneẓruft d lḥumman, yudan din regglen ɣer imukan akken nehni ɣer imukan n uɛummi, wayit di trajit n uɛerrem n imukan n uɛummi di tɣiwanin ukkul n lwilayt, iqqar Lxeyr Buṭebba. Labas n imukan n waddal ttwaxedmen di lwilaya n Wergla, di lfayt n dder d leɣruz n lwilaya. Seg imukan i ijebden ɣer-s xirella n leɣruz, imukan n uɛumi niɣ les piscines. تسع مسابح فتحناها للشباب. Ɣer-neɣ tesɛa les piscines di lmusem-ay n unebdu di lfayt n leɣruz, s lexṣuṣ id n ussan-ayen n lḥumman igḍran di tmewwa n ṣṣeḥra. U ɣer-neɣ hani setta les piscines anci nxeddem u ntweǧǧed di-sen. Amkan n uɛumi d amkan amezwaru i iregglen ɣer-s dder n lwilayat n ṣṣeḥra, si tfut d lḥumman-nnes i yeḍran. Di lmusem i tɛedda dis lḥumman 50 n tṣeddarin, wa d lexṣaṣ n imukan i twalamen lḥalt n twannaḍt n lwilaya. الحمد لله، كي دارونا مسابح وملاعب في الصحراء، وخاصة كي حلونا المسبح تاعنا في موسم الاصطياف. الحمد لله، كي دارنا المسبح في هاد المقارين. فتحوا لنا مسبحنا في حجيرة، وفتحوا لنا مسبح الاستمتاع، ويستمتع لهم، موفق للجميع إن شاء الله. في الحقيقة هذا المسبح هو المتنفس الوحيد. Di ṣṣeḥ, piscine netta d amkan i tmuddan taneffut i leɣruz di temdint n Lḥuǧayra. Wa yis tmuɣli ɣer lḥemman igḍran d unebdu u leɣruz ttafen rraḥt-nsen dagi. الحمد لله يا ربي كي دارونا la piscine هنا في نقوسة، كنا محتاجينها هنا، وفي الصيف ديما السخانة. Nehni d imukan-agi yellan u ttasen-d ɣer-sen lgedd ameqqran si leɣruz deg uraja ad twaxedmen imukan hamyayi deg ɣir n ukkul di lwilaya. U f tgara n warzaw n lmefrazat n lǧic aɣelnaw ufin aṣennaṭ di Tizi Uzzu d Ǧiǧel tlata n imukan n tufra n yirhabiyen, ufin di-sen tlata n lminat yettwaxedmen s ufus d umur n sselɛat n lmakelt d waruḍ d leɣṭawat. Amek ad ṭṭfen iɣallen n dderk aɣelnaw di Lwadi wict iznuzayen lkif, mani yeṭṭfen ma ulac 5 kilu, qqareɣ 5 kilu n lkif ittudawan. Amek ad ṭṭfent lmefrazat n lǧic di Tamenrast d In Gezzam sen imuherben d sent n tkerrusin irubaɛiyin d wict n ṭṭun d wezyen n ssukkeṛ, wernidas lḥerǧ n uruzi. Ifur ɣer s uɣir-nnes, niɣ s uɣir-nsen iḥerrazen n iɣeddiwen n lebḥer ḥebsen asurif n tesɛa n yudan llan ad ḥerqen di lebḥer f teflukt. U f tgara n tazlayt n uruzzi deg uɣir n Bni Wennif di Beccar teṭṭef aṣennaṭ lmefraza n lǧic aɣelnaw sen iznuzayen lkif, qqareɣ tict n tkerrust terfed ma ulac 450 kilu n lkif ittudawan. Mani swekkadent lwaḥadat n lǧic aɣelnaw aɛmel-nsent n tbeddit tameqqrant deg udem n isurifen yadduran ajemli nneɣ d lxeṣlat nneɣ. Zemren iɣallen n laman si ddayret n Lqel di lwilayt n Skikda bac ad ṭṭfen 1415 n kilu n lmerjan, mani yeṭṭfen tlata n yudan d tict n teflukt, qqareɣ tusexdem, niɣ teflukt n ṣṣyadet tusexdem di tɣawsa-ya. Tcerk Lezzayer am unijiw n wudem di tezlayt tis 11 n ssuq n Ɛukaḍ n ccna n yegduden yebdun tameddit n waṣṣennaṭ, mn ɣir 18 deg yur-aya di lmuḥafaḍa n Ṭṭaif di tgellidt taɛrabt n Sɛudiya. Wa yetfi ixef n terbaɛt tameqqrant ddu n tselwit n uneɣlaf n yidles Ɛezdin Mihubi, mani yemmug wafriw i wefsar n lexdami n lḥerfat n ufus n tmurt n Lezzayer. Deg waddal ibedd ass-a uneɣlaf n waddal d leɣruz Lhadi Weld Ɛli f uneggaru n usiǧed i umẓayez n ddunet n ddux n ufus had yilin di tmurt-nneɣ, mani ibedd f lḥerǧ d ttawilat ukkul i yujden i umẓayez. Ay iqqar Rafiq Tudaf di tewriqt-a. Ilmend n uheggi ifazen i ttiɛad agraɣlan di ddurt tis 21 i tluɣa n ddabex ufus i ddaw n 21 sna, yeffeɣ uneɣlaf n ilmeẓyen d waddal Mass Lhadi Weld Ɛli di yiwet n zzyara anda i ibedd ɣef usuli n lxedma d uwennaɛ n tzeɣwin i teɛna temsalt. Newjed, nezmer ad d-nini newjed, u wagi d ayen yessefraḥen, xaṭer ddula n tmurt-nneɣ, f uqerruy-is aselway n tegduda Mass Ɛebdelaziz Butefliqa, tefka-d akk ttawilat i wakken-nni ad nɛiwed akk tizeqqiwin-agi ad tent-ngerrez, ad tent-nwenneɛ, u cebḥent, i wakken-nni ad ilint temliliyin gar 24 n tmura, anda tettekki tmurt-nneɣ, ara yettekkin di temlilit-agi n ddunit di lhandball, i tikkelt tamenzut, dagi di tmurt-nneɣ. Aselway n tfidiralit tazzayrit n ddabex ufus netta daɣen yessefhem-d u yesbeggen-d akken yakk ttawilat wejdent akken ad nefk udem igerrzen i tmurt-nneɣ. Sur le côté organisationnel, les hôtels ont commencé déjà à accueillir les hôtes de l'Algérie. Donc hier, on a eu l'équipe de l'Argentine qui est arrivée. On est en train de recevoir les hôtes de l'Algérie et je vous assure que déjà l'équipe de l'Argentine a été vraiment surprise de l'accueil qui lui a été réservé. Ttiɛad irsem u iqerreb-d, tiɣri i yakk inadalen d wid iḥemmlen ddabex ufus akken ad d-ilin s lǧehd gar 18 ar taggara n waggur-agi i gin leḥḥu di tzeqqa n La Coupole u deg tzeqqa n Ḥerca Ḥasan. Di lwilayt n Ɣerdaya yemmug afsar n useggas n lxedmat n lḥerfat n ufus n tmeṭṭut i tɣiman deg uxxam f teddemt n usenɛet n txeṣṣuṣat n lḥerfat n ufus yellan din d usegder n yidles n tɣiwant n Lɛaṭef, teqqar Zuhra Buɛebdella. Ta d afsar n kul aseggas yettmugan sɣer tma n ukul lḥerfat yeṭṭfren aɣerbaz n Abi Salem n Lquran di Lɛaṭef n lwilayt n Ɣerdaya, wagla twafsaren dis lḥerfat s ifassen n tqeddacin n uɣerbaz d lxalat yeqqimen di tiddar. فيه المنسج، الخياطة، التفصيل. Dis aẓeṭṭa, lexyaṭ, afṣṣel, lbrudi, lekruci d sserd n lmacina d wa n ufus. Aya yakk llan, neḥmed Rebbi, wernas matta ad sseryent lxalat sɣer-sent. Mani nerẓem lbab i tqeddacin, lxalat, ɣen timuɛelmin isqerrant, ad sseryent tiɣawsiwin titrarin sɣer-sent. من إيجاد فكرة ولا إبداع جديد. فالاتفاقية المبرمة بين قطاع Lufaq yettusnyan ǧar n uḥric n ukul lḥerfat n ufus d tiddukla n Abi Salem n Lɛaṭef, d tadeft deg utwelleh s tmeṭṭut yeqqimen di taddart, d uɛin-nnes di lwilayat f usegder n mettah-sen f leḥsab n leɛwayed n tma. Mani nessaɣ afus i lxalat s tɣawsiwin, agla nzebren-t yis, segdrent lḥerfat agla ɣer-sent. وخاصة المرأة الماكثة في البيت. Aɣerbaz yettejja tameṭṭut yeqqimen di taddart ad telmed wa terfed lḥerfat ag llan, ad tḥaḍa yis-s f wagel n yidles i tesɛa taɣiwant. تلك الصنعة هذيك، وكذلك بالشهادات. S lḥerfat-a d ccahadat niɣ diplum ag llan ad tawi tmeṭṭut, tqedd ad tsawa amecruɛ-nnes. Ɣer-neɣ ad yili 150 n tqeddacin, hantayen d-nukwen di 40 n lxalat yeqqimen di taddart. Afsar n amyay ad snɛten aqṭiɛ n lḥerfat n ufus ag llan iselmad-ihent uɣerbaz n Abi Salem i lxalat di tiddar. Di umezgun aɣelnaw ajazayri Meḥyeddin Bacṭarzi, yefser assennaṭ umsergu n umezgun Aḥmed Rezzaq aceqquf ta mi qqaren Kecruda, nettat tawriqt tatrart f lḥalt n tmura itɛemmalen labas f wagel n tgama di lebna n tdamsa. Teqqar Ẓerfa Hzil. Kecruda, nettat d tamezgunt f wudem asiryali, hetwakteb s ssinaryu yemmug s leḥkem, bac ad yeḥka lqeṣṣet n tmura llant zdeffer n ma huḍa Malṭa. والحكاية في حد ذاتها يعني فيها، فيها... Lḥikayt hadi s labas n lmeɛna, nettat d lḥikayt heḥka f wussan i ttasen werna n lbitrul, mani lxirat yettilin seddu n tmurt qqurent, tikfayent, yexs di tmurt-nneɣ Dzayer niɣ di tmura hiberraniyin i llant tɛewwalent f usuḍni n lbitrul bac ad sseɣmint aḥric n tdamsa-nsent, u siyan nutlay f wussan n werna n lkiratin. ربما هي مرحلة ما بعد الكيراتين. Walacta nettat d tamezgunt hemmug s ttawilat drusen, mbeṣṣaḥ yudan i ḥeḍren ferḥen qeda u yeɛjeb-asen lḥal, u zemren ad fehmen labas n tebratin n ssyaset i sleḥqen-asen-hen ifennanen n umezgun. سولش ما طلق حقه، وش اسمه، ودار عنده ولا ما عندوش. أنا وش له مطلق. Nɛedda ɣer lwilayt n Tbatent ɣer lecɣalat n tfaska n ddemmet n Timgad di tazlayt-nnes tis 39, mani yella yiḍ wis sebɛa i leɣruz n terbaɛin n Freeklane d Algerian, qqareɣ Algérino. Teqqar Samaḥ Ḥeddad. Aḥḍar n xirella si leɣruz, netta d lmizt ay llan tmeyyez iḍ qbel n wass aneggaru si tmarit n tfaska n Timgad. Mani tella teqsirt ay tebdu i gar n terbaɛt Freeklane, u nehni wwin-d leɣna-nsen si tturat u ɛawden-as. يعني خدم لاطاش بالعاني حاب يزوجو. خويا المدني ماشي فنيان مسكين، عنده لاطا يزين ودرامو خانو. موسيقى فريكلان هي déjà متنوعة، يعني فيها كثير من الطبوع. إذا التنوع هذاك راح يكون، يعني c'est tout à fait normal، راح يكون تنوع. من بعد أنا، رايحين يكونوا الناس اللي nostalgiques، الناس اللي حبت l'ancien album، لالة ميرة، بنت السلطان، المدني، يعني ما كاش كيفاش نحرموهم من هاد les chansons. ثاني نخليهم يكتشفوا أغاني جديدة. U zdeffer-nsen yusi-d ttur n L'Algérino, u aɣriz isgerzi wul n leɣruz s ukuktil-nnes yeččuren s laɣani-nnes yettwassnen. De Miami Beach, ma jolie j'ai la cote, applaudis les nouveaux riches, on est calé dans le club, jamais dans la piste, tranquille, armé jusqu'aux dents, reste tranquille, en France c'est la crise, on investit dans les lingots, Beatles, bar au bled, hasta luego, gringo, bow wow wow, lève ton sky, je fais danser la France même sur du rail, je compte les billets méticuleusement comme un bilka, danse l'épaule à la Cyril Hanouna. C'est que les gens, ils viennent aussi pour les morceaux qu'ils connaissent, donc ils veulent les voir en live. Et aussi, il y a des morceaux qui sont passés à côté, peut-être parce qu'il n'y avait pas de clip ou pas de promotion. Donc c'est bien aussi de les présenter pour justement montrer un peu le panel que je peux avoir dans mon répertoire. U llan yiṭan n tfaska n Timgad tmeyyez-ihen aḥḍar n leɣruz, u netta d lmiza lmerḍi huma. Amma nexleḍ ɣer tmarit n uɣmis n wass-a. Tanemmirt f usɣad-nwen, azul d ameqqran fell-awen.